Selamat tahun baru ma hita sudena. Semoga di tahun 2020 sonari hita sakeluarga sehat-sehat, dao sian angka mara, jala angka kesalahan manang hansit na roha na nga adong di tahun 2019, semoga imaafhon ma i sudena. Manang na adong tutur kata na hurang bagak, manang pambahenan na hurang bagak, semoga imaafhon ma. Mauliate. Sina ma, si Krispo nama? Bah, Mama kedua. Pas lau mak cili lah. Sini sini lebih dia. Selamat tahun baru gitu, selamat tahun baru buat kita semua. Gitu. Ayo Ipan, Ipan dulu. Tertemu si Dek Tangis. Ayo Ipan dulu. Selamat ulang tahun untuk kita semua. Selamat tahun baru. Bukan ulang tahun. Selamat tahun baru. Tahun baru. Selamat tahun baru untuk kita semua. Semoga di hari ini kita diberi kesehatan, panjang umur, dan dihapus segala dosa. Dan berikan kesehatan pada opung, tulang, nantulang, abang. Tak ada. Amang boru ya, amang boru. Amang boru, uda, bapa. Adiknya ketua di sini. Iya, bikinlah. Bapa. Tahu dia. Uda, opung. Uda, opung. Amang boru. Inang uda. Uda. Amang boru. Namboru. Bu. Bapa. Bapa. Mama. Sama mama. Dan abang. Dan abang. Nah, dan kakak-kakak bilang. Dan kakak-kakak. Iya. Kasih. Si Ina, si Ipe. Tua, bapa, oma, amang boru, namboru, bapa. Asa jago dok si Irfan, sarubani. Ya? Oke, Mas Lon. Michel. Bilanglah. Ucapan selamat aja. Tahun baru aja. Ya, makanya belajar. Bilang. Bahasa Indonesia aja bikinlah. Selamat tahun baru, Bapak, Opung, Amang Boru, Amang Uda, Kakak, Abang. Semoga di tahun baru ini kita selalu diberkati Tuhan. Itulah. Nih, ayo. Selamat tahun baru, Opung, Boru, Amang Boru, Uda, Bapak, Uda, Bapak, Mama, kakak-kakak, adik-adik, kakak-kakak dan abang. Semoga di tahun baru ini kita semakin diberkati Tuhan. Diberkati oleh Tuhan. Amin. Mas Lon, ayo. Selamat tahun baru untuk kita semua. Tahun baru. Semoga tahun 2020 ini kita diberi kesehatan, panjang umur, dan rezeki melimpah. Selamat tahun baru, Pung, gitu. Selamat tahun baru, Pung. Selamat tahun baru untuk Opung, untuk Uda, Nang Uda, untuk Bapak, Mama, Amang Boru, untuk Amang Boru, untuk Bou, Amang Boru, dan lain-lain. Udah. Udah. Saya ada benar sih, Dek. Sarupa mete dia. Bisa ada malah. Tak sanggup malah sini. Selamat tahun baru ma di hita sude. Parjolo mandok mauliate ma tu Tuhan i, siala dilehon do hita hasehaton di 2019, dilehon do hita rejeki. Nang songon i, tarlumobi selamat tahun baru ma tu oma, tu angka itongku sude, tu angka edangku, dohot tu angka bapa naposongku, anak niba dohot angka boru niba. Sai anggiat ma di tahun 2020 on, lam tu sehat na hita sude, dilehon Tuhan i siganjang umur. Jala dilehon hita angka pasu-pasu, gok rejeki. Amin. Terutama ngelaku. Sai lam tu sehat na ma ho. Sai lam tamba denggan ma angka parngoluanta sude. Terutama ho ma, sai tamba ganjang ma umurmu da, Oma. Sehat-sehat ma ho, maaf ma sude kesalahan anak-anakmu da. Masaknya takku. Dang boi. Salah, bisa kamu. Dang boi. Ngapain dulu nih? Bahat ma sude. Kenapa ada tangis? Selamat tahun baru. Selamat tahun baru ma di hita sudena, terlebih tu alak inang, lae na madao proses perjalanan. Dot alak inang bao. Sehat ma. Nang songon i muna juga. Tu alak lae Steven, lae Siandu, dot tu apa si Pas, mai Tyson. Si tagang mata tahun 2020, sai dao ma angka parmara, sai ro ma angka sehat, bahat rezeki. Amin. Ima, songon i. Udah, ada pertanyaan lagi. Orang tu. Mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma nang di hita sude. Selamat tahun baru ma di hita saborngin on. Jadi tu oma, selamat tahun baru da oma. Molo tung adong kesalahan nami tu oma, salpuhon ma i oma sian roham songon parsalpu ni taon na buruk i. Sai tapabaru ma rohanta songon parro ni taon na baru tu hita. Tangiangkon hami oma sude angka pinomparmu asa sehat-sehat dohot murah rezeki nami sude oma. Jadi songon au pribadi oma tu ho, ala sirik ho di bagas suhubuan oma, mungkin ra godang hian do kesalahanku tu ho. Jadi sian giat ma oma sude angka kesalahanki salpu sian bagas roham da oma. Sai tamba ma ganjang ni umurmu dohot kesehatanmu, nang songon i hami sude gelleng. Songon i ma tu itongku sude dohot edangku sude dohot anggingku dohot pa si Cilla dohot angka gellengku sude dohot angka ito naposongku. Selamat tahun baru ma di hita sude sian hami sekeluarga. Minta maaf tu hamuna di angka kesalahan nami di taon-taon naung lewat. Sai asi ma roha ni Tuhan, sai tamba ma angka silas ni roha di hita. Sehat-sehat ma hita sude angka pinompar ni natua-tuanta on. Nang nasida pe, sai sehat ma sude. Nang hita sude pe sai lam tu ganjangna ma angka umurta dilehon Tuhan. Mauliate ma. Sini ma. Sian dulu ma. Selamat tahun baru ma di hita sasudena. Selamat tahun baru. Tarlumobi tu oma. Sai sehat-sehat ma torus oma, dao sian angka parsahiton. Unang ipikiri angka na terlalu sipikiron. Ipatenang pikiran ni oma. Oma asa boi sehat rap songon hita tu joloan ni ari on. Songon i ma ala abang niba, kakak niba, lae niba dohot ito niba dohot bere niba sude. Molo adong angka sala-sala niba na di taon na lama i on, ai salpuhon hamu ma sude sian rohamuna songon parsalpu ni taon on. Asa boi hita rap sada rohanta mangulahon angka sude ta tu joloan ni ari on. Mauliate ma. Parjolo nidok mauliate na kuasa perlindungan Bapa. Siala sira mana bagi tau di hukumu, cuma di taon na baru. Parjolo rasa ma selamat tahun baru ma di hita saluhut na di son. Parjolo tu inang, selamat tahun baru ma inang. Ra di taon na buruk i, gabe ra sai godang angka kesalahan nami tu inang. Tung pe godang pe inang kesalahan tu inang, minta maaf ma inang. Salpu ma inang sian bagasan roham inang songon taon na buruk. Songon i pe angka halak amang dohot akkang ro sian tano parserahan. Sahat ma selamat. Ma di hita hasehaton dohot panjang umur. Boi hita muse marpungu, taon-taon na berikut na boi songon on marpungu hita sudena. Memang nian ida sus dope, anu so i son dope. Memang songon i da, taon-taon na berikutna nian boi hita sude pungu songon on. Ya, tong muse dope angka edangku i son, eda Helmi dohot eda si Cilla, molo adong pe angka eda dohot angka besan niba i son, kesalahan nami, ba, minta maaf ma hami tu hamu na saluhutna, ba, songon i pe hatana, pokokna ba mauliate ma di hita sude. Oke. Ini cara hata mana kita? Almotik dah. Jadi mauliate ma di hita sude. Parjolo sahali tong di Tuhanta mauliate. Ala tong do dilehon di hita hahipason, mulai di tahun naung salpu on, manang tahun 2019, sahat tu tahun na baru on, tahun 2020. Ba parjolo sahali tu oma, ba selamat tahun baru ma, oma. Sehat-sehat ma ho, ganjang umur, sai ipadao Tuhan ma sude angka sahit sian pamatangmu. Mago sude lah ho ma i, asa tong adong boi mangajar-ajari hami tu tahun na baru on. Memang songon i do di pamentu langkani, mungkin godang do tong angka kesalahan nami tu oma. Ai, maafkon oma ma i. Unang jadi mata dosa di hami gelleng muna, sehat. Tangiangkon oma, asa tong dapot angka rezeki di hami. Asa adong na laho silas ni roha di hita tu tahun na baru on. Asa boi hita muse marpungu tu haduan manang na tahun baru on. Tongtong di bagasan las ni roha hita marpungu i rap muse songon on sude. Ba songon i pe hata tu oma, ba mauliate ma. Songon i do tu abang niba, dohot tu akkang. Molo adong angka na hurang lobi, manang na songon pangkataion nami. Ba maafkon halak abang ma i. Ya, olo do di pangalaman. Manang sengaja, manang so sengaja. Manang pangkataion, marsipajujur-jujuran hita, asa boi hita tetap marsada ni roha. Asa boi hita tong rap songon on muse, boi rap marpungu hita tu jolo ni ari on. Sai sehat-sehat ma hita saluhutna, sai ditambai Tuhan ma angka rezeki pe da abang, suang songon i do hami. Ba tong songon i pe hata tu da abang, ba akkang mauliate ma. Suang songon i do ala ito niba, angka lae niba pe. Tu ala hita do sering jumpa i son. Ai olo do memang adong angka manang na pangkataion manang na songon dia, ba masimaafan ma hita. Asa mago sude angka kesalahan, angka dosa di hita, ba masimaafan songon on. Mago angka dosa ni umma. Asa boi hita muse bagak sude, boi marpungu hita songon on, boi rap mekkel, marlas ni roha. Sai ditambai Tuhan ma di hita angka rezeki, sai ipadao Tuhan ma angka sahit sian hita saluhutna. Ba tong songon i pe hata sian hami, ba mauliate ma. Jumolo ma hita tutu mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa. Siala dilehon do di hita hahipason sahat tu borngin on, i ma na mandalani taon 2020. Jadi parjolo ma hupasahat hami selamat tahun baru ma di hita saluhutna. Selamat tahun baru ma di inang. Tu inang ma parjolo kan ate. Molo adong kesalahan nami inang, mangido maaf ma hami. Ajar-ajari hamu hami inang, apalagi au, mana tau saleleng on hurang di au komunikasi. Ajari hamu au, molo memang salah, ajari hamu, tigor hamu. Alana i mambaen na denggan do tu diringku sandiri. Jadi molo tung godang pe hahuranganku inang, mangido maaf ma au. Sian ias ni rohangku, ndang adong inang na solot di rohangku. Sai tu lam sehatna ma inang, sai dipargogoi Tuhan ma tongtong inang. Terutama di usia semakin tua, Tuhan ma na mangaramoti inang. Hami pe las do roha nami inang sian pangarantoan. Boi hudapothon hami inang di bagasan hasehaton. Apalagi na di bagasan bulan-bulan terakhir on kabar ni inang marsahit ni koma. Asi do roha memang molo binege natua-tua niba marsahit, alai tetap do huboan hami di bagasan tangiang nami, asa tongtong inang di bagasan hasehaton, dilehon Tuhan ganjang ni umur, nang pahompum pe inang, ndang luput sian tangiang i, manangiangkon inang asa lam tu sehatna, terutama angka pahompum on na tolu on, selalu do ditangiangkon, baik hami makan bersama. Apalagi si Irfan selalu, berikan Tuhan opung kami kesehatan dan panjang umur, biar bisa kami bertemu dengan penuh sukacita. I do selalu tangiang ni si Irfan on. Jadi, tu lam sehatna ma inang, sai dipasu-pasu Tuhan ma tutu obat na dipangan ni inang. Nang di hita saluhutna, anggingku, edangku, dohot amang bao, molo tung adong kesalahan nami, mangido maaf ma hami tu hamuna saluhutna. Manusia ndang luput sian kesalahan. Jadi, molo tung godang pe hahurangan nami, baik di pangalangkaion, pangkataion, mangido maaf ma hami tu hita saluhutna, asa tung di bagasan taon on ditambai Tuhan di hita angka pansarian, ditambai Tuhan di angka gellengta on hapistaran. Asa jolma angka na marbisuk gellengta on haduan, asa boi gabe bintang di hita keluarga. Jadi, tu hita saluhutna mangido maaf ma au, nang tu Pak Maslon, mana tahu banyak kesalahan, mohon maaf. Baik di pangkataionku kadang bergurau tapi sakit. Minta maaf juga. Jadi, sai lam ditambai Tuhan ma di hita angka pasu-pasu, dilehon di hita hahipason dan ganjang ni umur, asa boi hita di bagasan las ni roha laho mandalani tahun 2020. Jadi, songon i ma jolo hata sian au, mauliate. Jadi, mauliate, di parpunguanta saborngin on, di tahun 2019 naung talewati, na menuju hita sonari di tahun 2020. Jadi, selamat tahun baru ma di hita saluhutna. Tarlumobi parjolo ma hudok hata tu ho, Ma. Jadi di ho, Ma, mauliate ma di Tuhan. Basa ni tangiangta tutu, boi dope hita tolhas sahat tu tahun 2020 on. Sai anggiat ma tutu songon sininta ni rohanta, sai lam tu ganjangna ma umurmu, Ma, sai sehat-sehat ma ho torus, asa tong na adong dope maniro-niro hami angka ianakkonmu. Harana hami na butuh bimbingan dope jala poda sian ho. Sai anggiat ma ho, Ma, sai lam tu ganjangna ma umurmu. Asa tong boi hita songon on marpungu di ari angka na mangihut. Sai anggiat ma tutu dipasaut Tuhan ma sude angka sangkap rohanta, dilehon angka ganjang ni umur, angka pansarian di hita angka na lomak. Asa tong na gabe adong dalanta songon on parpunguanta. Jadi, tarlumobi ma di angka hahuranganku tu ho, Ma, ba, maafkon ma, Ma, angka kesalahanku tu ho. Asa tongtong dao angka na so dihalomohon ni rohanta, sai ditambai Tuhan pasu-pasu di hami angka gellengmu, asa boi baenon nami angka na denggan tu ho. Nang pe ndang tarbaen hami angka na denggan tu ho, sampe manarita tondim, ba maafkon ma sian roham, tangiangkon ma hami sude angka gellengmu, asa anggiat tiur-tiur sude angka pansarian nami, sehat-sehat hami sude. Molo nga adong di hami angka gellengmu, atau na tongtong do baenon nami, na laho dalan nami pasangaphon ho, nang pe so adong tong do pasangapon nami ho, nda tong na gabe so pasangapon nami. Manang na songon dia pe, tetap do jujungon nami, anggo baringin nami. Ba, honon on ma, umpamana do, ba, maafkon ma angka kesalahan nami, angka gellengmu. Unang jujur roham, unang baca angka pasu-pasu na so pasahaton ni Tuhan tu hami. Jadi, songon i ma sahat ni hatangku tu ho, Ma, dao mara. Songon i ma nang tu angka anggingku, halak inang, nang si Andu. Ba, selamat tahun baru ma di hita. Ba, iba pe ndang sai tarbaen sintong torus pangkataion niba, sipata do sala, sipata toho. Jadi, parjolo iba mangido maaf. Ba, ingkon na marsimaaf-maafan do hita. Burju pe hita marminggu, anggo hita sama hita pe hurang marsimaafan, ndang dijalo Tuhan tangiangta. Alai marhite-hite tahun baru on, ba marsimaafan ma hita di bagasan rohanta. Anggo angka hahurangan di angka ari naung salpu, tatinggalhon ma i songon partinggal ni taon na buruk i. Sai tabuka ma lembaran baru. Ba mari kita saling bergandengan tangan. Aha pe na masa, molo dos do rohanta, boi do sude tapatupaonta. Jadi songon i ma sahat ni hatangku tu anggingku dohot halak anggi boru dohot anggi niba. Songon i ma angka ibotongku, di hamu angka laengku. Jadi di hamu angka lae, ba sipata tu sian angka pangkataion, sian pamerengon, sai adong do tong sala niba. Ndang sai tarbaen tong sintong. Ba marroha bahenon ma hamu, maafkon hamu sian rohamuna angka sala-salanta songon sinangkin. Molo marsimaafan hita, angka pasu-pasu pe denggan-denggan ma ro tu hita pasahaton ni Tuhan i. Ba unang ma hita manyimpan di bagasan rohanta, asa tabahen ma songon hata ni situatua, siboru puas siboru bangkara, molo puas sae soada mara, asa tutu angka tiur-tiur sude angka pardalananta saluhutna. Songon i ma nian angka bere niba saluhutna, si Krispo, si Helmi, si Masda, si Vincent, si Helmi, si Evelyn, songon i do anak niba, si Ipen, Stephen, Ino, dohot bere niba si Silla dohot Abigail, dan juga Michelle dan Maslon. Irfan. Irfan, pesan bapak sama kalian. Kalian ini persaingan yang akan datang. Baik-baiklah belajar, kalian tanpa belajar yang gigih, jangan harap kalian bisa jadi sukses. Kalau kalian mau tidak jadi orang miskin, berarti belajar dengan gigih. Tanpa perjuangan keras kalian, kalian tidak bakal bisa berhasil. Ya, bapak pesan dan tulang pesan sama kalian, berlomba-lombalah untuk belajar, jangan pernah menyerah. Walaupun keadaan kita kurang cukup di ekonomi, kalau kita pintar, bisa mendapat beasiswa, itu baru jempol. Kita lihat persaingan sekarang ini, tanpa ada kemauan belajar yang tinggi, jangan harap kita menjadi orang yang sukses nanti. Itulah pesan tulang sama semua bere tulang ya, dan juga Maslon, Ipan, dan Michelle. Stephen, Michelle, ya. Ingat ya, belajar bagus-bagus, tekun ya. Ba jadi songon i ma sahat ni hata tu hita saluhutna. Ba songon hata situatua dohonon, tapantikhon hujur ma di jolo ni tapian. Martudia pe hita tongtong mangalangka di 2020 on, sai tusi ma hita mandapot parsaulian. Emma tutu. Songon i ma sahat ni hata, ba pasahat ma. Jadi tong hita mandok mauliate Amanta Debata. Ala nunga dibasa-basa sada taon di hita di bagasan tingki on, di kahanan on. Iba pe tongtong do pasahathon pangidoan tu Amanta Debata, asa tongtong di bagasan hasehaton hita saluhutna. Di bagasan tingki on tutu